یَوٕ گوٚو ویٖڈیو اکھ سعودی عربہٕ پٮ۪ٹھ وائرل، اکھ زٔنۍ ژاے کعبس منٛز، تٔمِس آو نہٕ کعبے أتھۍ۔ اللہ تعالیٰ دِن نجات۔ ییٚلہِ رۄب چھِنس پٮ۪ٹھ چھُ یِوان، بٕتھِ کنہِ تھوٚونس کعبس پردٕ۔ پتہٕ ییٚلہِ معلوٗم گٔے کران، دپان، سۄ ٲس جادوٗگر۔ کیٛاہ ٲس؟ سۄ ٲس جادوٗ کران سۄ زٔنۍ۔ کعبس منٛز ژاے، رۄبن ہوو سُے نہٕ تہٕ گاشٕے نیوٗنس کعبس منٛز۔ سۄ ٲس کعبہٕ نٮ۪بر نیران، تٔمِس اوس سورُے أتھۍ یِوان۔ سۄ ٲس نہٕ کعبس نِش واتان، تٔمِس اوس نہٕ کعبے أتھۍ یِوان۔ تٔمۍ سُنٛد ویٖڈیو گوٚو وائرل، تَتہِ اوس سورُے سعودی عرب حٲران۔ اللہ تعالیٰ دِن نجات۔ أنۍ وۄتھن کیٛاہ؟ اوہ، اوہ، اوہ۔ پتہٕ دِن کرٛٮ۪کھ۔ اعلان گژھِ نہ اللہ تعالیٰ سُنٛد دیٖدار، موٗمِن کتہِ آسن؟ إلى ربها ناظرة۔ تِمن آسہِ نظر پروردگارس کُن۔ ہُم دِن وارو۔ دپنس، قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا۔ رۄبا، أسۍ کیٛازِ ؤتھۍ اعمیٰ؟ اَسہِ کیٛازِ اَنہِ گٔٹہٕ أچھن؟ أسۍ ہے دُنیاہَس منٛز وٕچھن وٲلۍ ٲسۍ۔ اَسہِ ہے گاش اوس۔ اَسہِ کیٛاہ گوٚو؟ اعلان گژھٮ۪کھ۔ دَپٮ۪کھ، تۄہہِ چھو پَے تۄہہِ کیٛاہ خطا اوسوٕ؟ قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى۔ تۄہہِ اوسوٕ دُنیاہَس منٛز میون قرآن یِوان بوزناونہٕ، یِم ٲسۍ دَپان، ہے، تھٲیِو تُلِتھ۔ وَلہٕ نٮ۪ماز پَر۔ یہِ اوس دَپان، وَلہٕ وٕچھو۔ ہتا نبی سٕنٛدۍ سُنت، دَپان، ہے، کیٛاہ گژھو 1450 ؤری برونٛٹھ زمانَس پَکنہِ۔ یہِ اوس نہٕ دیٖن بوزان، یہِ اوس کَلہٕ ڈُلناوان۔ مو چےٚ شراب، یہِ اوس دَپان، اس میں مزہ ہے۔ مو کر پھُکی کٲم، دَپان اوس، چلمٕے نہٕ۔ ہتا مو رَٹ رِشوت، دَپان اوس، قرض چھُم، چارٕ چھُم نہٕ کینٛہہ۔ یہِ اوس نہٕ سُدرانٕے۔ یہِ وۄتھ اوٚن۔ اللہ تعالیٰ فرمایس، قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى۔ آپ نے میرے دین سے دنیا میں رخ موڑ لیا تھا، میرے قرآن سے رخ موڑ لیا تھا، میری آیات سے رخ موڑ لیا تھا، میرے نبی سے رخ موڑ لیا تھا، میرے دین سے بھاگ گیا تھا۔ آج میں اللہ آپ سے موڑ لیتا ہوں خود کو۔ بہٕ زانکھ نہٕ بہٕ پروردگار کینٛہہ۔